হ্যালো এভরিওয়ান, আসসালামু আলাইকুম। কিতা খবর সবার? আশা করি সব ভালা আছো। তো আজকে আর একটা ভিডিও লইয়া আইলাম। তো ক্যামেরার সামনে দেখতা পাররা যে আমরার ইমরান মামু। তো আমরার ইমরান মামু আজকে আইছইন, অনো আমি রুমর মাঝে অখন পর্দা লাগাইতাম, বুঝছইন নি? তো অনো পর্দার হুক গাড়াত। তো অখন মামায় কইরা যে, "বাগনা, ভিডিও করো, তো ভিডিও করো, ভিডিও না করলে অইবো কিলা?" তো অখন কইরা মামুয়ে যখন চাইরা ভিডিও করতাম, তো ভিডিও করি। তারপরে মামুর গেছ থাকি লইয়া গেলেন্ডার আমি মারিয়ার, তানর একলা কষ্ট অই যায়। তো কই আমিও মোটামুটি হয় তানর লগে থাকিয়া গেলেন্ডার ধরা হিকিলিছি, বুঝছইন নি? তো অউ আমিও ভিডিও জো করি আর কি, গেলেন্ডার ড্রিল মেশিন দি অউ ফুর করিয়ার, যেহেতু হুক অগুন গাড়া লাগবো। তো লাগে আমি তানরে নিচে তো ইয়া কইরাম, "মামু দেও আমার টাইন আর আমি ড্রিল করিয়ার।" তো দেখতা পাররায় না আমি সুন্দর মতে আরামসে ড্রিল করতা পারিয়ার, বুঝছইন নি? আর ও আমি প্রপারলি শিখিও লিছি মোটামুটি কাম। তো তারপরে ইখান থাকি বার অইয়া, বুঝছইন নি, অউ যে দেখতা পাররা অউ যে এটা, পাইপ অগুন, পর্দার পাইপ অগুন কাটা লাগে। তো আমি অখন এসকে দিয়া ঘষাইরাম ইনো, আর এসকে দিয়া কতবার যে তেরা অর বেকা অর, বুঝছইন নি? অবস্থা খারাপ, ঘষাইতে ঘষাইতে আতর উতর খাল যার গি, কিন্তু আর এক জোড়া পাইপ কাটের না। যা কষ্টে কাটছি, বুঝছইন নি? অউ যে দেখতা পাররা যেলা নখ ধরছি, নখ ধরতে ধরতে আমার নখর খাল গেছে গি, আমার অত অত সাধর নখ, বুঝছইন নি? নখরও খাল গেছে গিয়া। আর ওই যে দেখতা পাররা ঘষাইরাম, ঘষাইতে ঘষাইতে কাম অর না, কুনু লাখানউ পসিবল না, বুঝছইন নি? এত কি শক্ত। তো মাটিত পড়িয়া ধরিয়া যেছা লাখান অর কেন থাকি তো উদ্ধার অইতাম অইবো। তো অখন জো করিয়ার, ইবায় সামনে দি চুলো আইয়ত, চুলো বেশি লাম্বা অইয়া কাটা লাগবো। তো তারপরে আমার মামুয়ে কইলা, "বাগনা, আমি ধরিয়ার, আমি ধরিয়ার, তুই যে বাদ দি।" কিরে মামু, বাপরে বাপ, হঠাৎ করি দেখি মামুর শক্তি অই গেছে। দেখতা পাররা এই এক মুড়া মারি মামু ভাঙ্গিলাইছইন। যেহেতু মামু আমার বড় মানুষ, সিনিয়র পারসন, তো অভিজ্ঞতা তানর বেশি, বুঝছইন নি? তো তারপরে ইখান কাটার পরে আইলাম আমরা আর এক জাগাত, ড্রিল মেশিন দি ফুর করতাম আমরার উন্দাল ফুলি, সিলেটি ভাষায় ইটারে কিচেনরে কয় উন্দাল ফুলি। তো উন্দাল ফুলিত আইলাম উপরে আর কি। তো উন্দাল ফুলিত আইয়া তুফাইলর গেছে ক্যামেরা দিছি, দিয়া কইছি, "তুই ভিডিও কর আর আমি ড্রিল মারি।" তো ওই যে মামুরে আর তুললাম না, মামু ইনো লাগাল পাইন না। কি বলছিস তুই? আচ্ছা, যাই হোক, মজা করলাম মামুর লগে। আসলে আমরার মামা একটু বাট্টি আর কি, তো লাগাল পাইন না, তো অর লাগি আমি মাররাম, কই, "মামু, আয় দেও আমার টাইন, আমি মারিয়ার", বুঝছইন নি? তো বাদে আত্রা লইয়া অউ যে জয়েন্ট প্লাগ না কিতা প্লাগ, বুঝছইন না, নামও পারি না, বুঝছইন নি? তো ওটা মারিয়ার, তো মারিয়া স্ক্রু ড্রাইভার দিয়া অখন অউ যে হুক দেখতা পাররা লাগাইরাম, বুঝছইন নি? আর ইবা অউ যে রশি বশি দেখরা, ইটা অ্যাভয়েড করউকা, ইটা বায় চাইন না জানো, কারণ যেহেতু সিলেট মেঘ দের, রইদ দুইদ নাই, রইদর দেখা মিলে না, ইটা একদিন রইদ দিলে 2 দিন মেঘ দে। তো কাপড় চোপড় যেগুন আছে, এগুন গরো মেলা লাগে আর কি। তো ওই যে বাদে আমিও কষ্ট মষ্ট করি আর কি লাগাইরাম হুক অগুন, দেখরাম যে শক্ত অইছে নি, বাড়ি দিলাম আবার তেরা অই গেছে। প্রপারলি কাজ শিখিলিছি, বুঝছইন নি, আমি মামুর লগে থাকি। তো মামু, তুমারে ধন্যবাদ, অখন আমিও একলা, তুমি আমারে হিকাই দিছো হুক লাগানি। তো তারপরে আবার আরেক সাইডে আর কি, ব্যাক সাইডে ড্রিল মারিয়ার, তুফাইলর টাইন ক্যামেরা, তুফাইলরে কইছি, "তুই ভিডিও কর।" যেহেতু আমরা নাটক উটক দিতাম পারি না, তো শর্টস ক্লিপ অ্যান্ড ব্লগ দেই আপনারার মাঝে, রিচটা বাড়উক একটু ফেসবুকর, কারণ রিচ তো কমি যায়। তো তারপরে আরবার মামুয়ে কইলা, "বাগনা, ওবায় দেও, আমি মাররাম।" এইটা অইলো আমরার মেইন রুম, যেটা দুতলার উপরে আমার। তো অখানো অখন লাগানি অয়, তো মামুয়ে কইরা যে, "ওবায় দে বাগনা, আমি লাগাই।" তো কইছি, "মামু, তুমি লাগাও, আর আমি ভিডিও করি।" বা মামুয়ে কইরা যে, "বাগনা, ভিডিও করো।" ভিডিও তো মামুর কি আসি ভিডিওর যে, বুঝছইন নি, মামু তো পুরা অখন ভাইরাল। তো ও আছিল আজকের ভিডিও, যদি ভালা লাগে অবশ্যই like, comment, share, subscribe, follow. দেখো নেক্সট ভিডিও। আসসালামু আলাইকুম।